Te qxnaq'tzaq' qib' ikx titza' nkye liman kye qxjalil B'a'aj. Limb'il tuj qyol B'a'aj. Saludos en el idioma tektiteko. Sa' q'eqo', buenos días. Sa' qjale', buenas tardes. Sa' qonik'an, buenas noches. Sa' q'eqo' tat, buenos días papá. Sa' qjale' nan, buenas tardes mamá. Sa' q'eqo' noy, buenos días jovencita. Sa' qonik'an tey, buenas noches jovencito. Pixon. Gracias.